Ready? 4 sur 9, deuxième. I just have to make my point of view. Okay. Just give me a second. Yeah, it's okay. Nijurkani ñuka mamita wañushka jipamanta, nini ñuka mamitaka kawsanra. Na aychapi, kawsan muskuykunapi, muskuykunapi rimachinra, ima tukukpipash, kayta shinana kanki, kaytaka na shinana kanki nishpa ñukanchikta rikunra, ñukanchikta rikujunra imasha kawsanajunchikta, shinashpa villanra ñukanchikta. Paykuna, chaymanta ñukanchik ninchik samaykunawan ñukanchik pakta kawsanchik. Samaykunapish ñukanchik shinallatak kawsayta charin, shuk layapi, ukaltukunapi, muskuypilla kashpapish kawsanra. Chaymanta shinalla nijurkani, samaykunaka shuk shuk layakunapi rikurin. Kan urpi tukushka kayta ushan, shuk urpi shinalla, urpi shinalla wakayta ushan, urpi shinalla rikurita ushan, wampushpa shamuy ushan, shinallata shuk yurapash kayta ushan, shuk wayrapash kayta ushan, wayra shinallata shina gulpi rimak shinalla shamun. Chaykuna muskuypi alli uyakpika, muskuypika ña kutin rimanlla chay. Kawsaypika wayrashnalla uyarin, ña kutin muskuypika chayllata ña shimima tikrachishpa villan, ñukanchik ña, ñukanchik uyay ushanata shimima tikrachishpa villan. Entonces, ñukanchikpa samaykunaka tukuypi kawsanakun, kay allpakunapillata, wayrapi, yakupi, muskuypi ashtawan rikurin, muskuypi villan, rikurimun. Chay kan. It's okay. It's all. And you finished about your mother? Yeah. Yeah? Okay. Do you want to say something else? Yeah? Something else. I don't know if you have ideas. I think it's okay. It's okay? With all that she said, it's enough? Maybe no. It's okay? I think I finish. Okay. Thank you.